شبي؟ شناقص؟ شبي؟ اي، طلعت الوزن اخر. اسمي سارة المحمد الحسن، من فاطسة الشرقراق. ضرب تركيا، ضرب تركيا، جانا صواريخ، جانا قذايف، تصوب النسوان، تصوب اطفال، انهدت بيوتنا، متنا احنا. دحقينا شلون، دحق شلون وجوهنا مقلبة، دحق شلون حالتنا. احنا شبينا اول، احنا ميتين من الجوع، تاجينا على المخيمات ونجي على فلان وعلان. حسب الله ونعم الوكيل، حسب الله ونعم الوكيل. عصار سورية هشلانة بس، بس. البارحة نساوينا تصوبت، هذه شنو؟ برقابتها، أطفال، الشظايا بكتوفن، برقابهن، بظهورهن، بيوت تهدمن. اليوم احنا عندنا 35 بيت، كلهن صارن تدمرن. منين هذا؟ كله من الحرية، الشعب يريد الحرية، يريد أردوغان وغير أردوغان. الخل محمود المصطفى الأحمد، كنيتي أحمد، من الشرقراق. يعني صار لنا أربع خمس أشهر عدم، عدم، بنوبة، بنوبة عدم. متنا، متنا محاصرين، لا فوتة، لا طلعة، لا يجيبون لنا شي، لا يوفرون لنا شي. وطفشنا. آني مرة كبيرة وعندي معاقة، متنا، متنا من الجوع، متنا، ما بي شي موفر لنا. لا غاز، لا مازوت، لا جرة، لا خبز، لا كهرب، لا مية. الله أكبر. احنا أوادم، احنا إسلام، احنا أوادم، احنا أرواح. بس بي الله.